Ñukapa shuti kan Gilberto Ernesto Anguila, P2 EB noveno ciclo Orellana. Pichka ruray, actividad praxis 1.5. Alli puncha, mashi. Alli puncha. Ima shuti kanki? Ñuka shuti kan Marcia Salazar. Masna watata charinki? Ñuka 20. Ñuka 28 watata charini. Maymanta kanki? Orellana markamanta kani. Imata rurasha llankanki? Yachachik mashimi. Yachachik mashimi kani. Maypitak llankanki? Bellezapimi llankani. Bellezapimi llankani. Masna watakunata llankasha katinki? 20 20 watakunata. Imasna mashikunata llankankichik? Kimsa mashikuna. Munankichu kampa llankayta? Ari, munanimi. Shuk punchakama.